Wiérné drëszstwò Trąbë. Lato zazdrzało przez kratã mòji celë, a czej jem wëszedł na mój codzénny spacér, czuł jem dalek za mùrama spiéwã skòwrónka. Tak jem rzekł głosno do sebie: Ju të, Remùs, nie bãdzesz wiãcy chòdzył pò biôłëch drogach i nie pòzdrowisz żódny Bòżi Mãczi. Czemùż nié? Òdezwało sã slôdë mie. Òbezdrzôł jem sã. Kògòż widzã? Trąbã! Smiercë bëłbëm sã spòdzéwôł prãdzy niże jegò w tim môlu. Ale òn nie żdôł, le chwacył mie za pasë i zaczął mną trząsc, jakbë òdszedł òd rozëmù. A jak mie dosc natrząsł, tej zaczął pò òbòrze tańcowac i spiewac: Kòza piekła jeża we wtórk na wieczerzã. Kùreszce ùsôdł na klocu òd rąbieniô drzewa, òdsapnął i rzekł: Të mòże mëslisz, że jem ùsmiercył jaczégò zdrajcã òjczëznë, abò szabelce Miészczémù wëbił pôrã zãbów, abò jaczémù szandarze zrzucył ze łba jegò szkòpk szklący. Nié, taczégò gwôłtownégò dëcha dôwno ju mie mòja białka Trąbinô wënëkała. Bò czë, jô so pòszedł do lasa i ùkrôdł pôrã klôft do piécka. Nót mie tegò nie bëło, alem sobie ùwôżił: Jinaczi të sã do sôdzë nie dostóniesz. A za Welsmark sedzec nie je wstid. Bò czej so król prësczi wzął nasze lasë kaszëbsczé, to jesz z tegò ni ma dokazu, że òne są jegò włôsnoscą. Òbsztrôfòwelë mie na dwa tidzenie, a jô tegò chcôł, bò móm cë torbã nowòscy do pòwiedzeniô. Czej ma w nórcëkù mòji prizë na lubzakù sedzała, tej Trąba jął pò swòjémù gadac: Nie bój sã, Remùs, długò cë tu w ti prizë ju nie bãdze. Wiém, òdrzekł jem, bò jô ju dłëżi nie strzimóm. Tak të nie gadôj, bò czë? Dobrą wòlą òni ce wëpùszczą, bò jidze wòjna. Wszëtcë mówią, że Niemcë wëpùszczą ze wszëtczich sôdz nawet nôgòrszich lińcuszników, żebë jich na Francuzów pònëkac. Tej i cebie wëpùszczą. Le të, Remùs, bôczë, żebës, czej cë dadzą flintã do rãczi, nie strzélił w jaczégò człowieka. Kò to jednak je pewno, że czej Niemcë jidą na wòjnã, tej chcą kòmù co wząc, czegò ten jim dobrą wòlą dac nie chce. Bò jô, dzãczi Bògù, na taczé pòkùszenié wiedzony nie bãdã. A to procëm nodżi, co mie jã krowa w knôpiãcëch latach przetrącëła. A króm tegò jô ju móm lata. Czej jem tak rozmëszlôł ò tim, co mie Trąba dopiérze pòwiedzôł, òn sã zaczął smiôc, pòklepôł mie pò kòlanie i rzekł: Cëż jes të zadôł, chłopie, ti Michałowi Marce z Lëpińsczich Pùstk? Ta cłëna co niedzelã pò kòscele mie gòniła, bë sã wëpëtowac ò cebie. Cëż jô ji miôł rzec? Tec jô cë grôł na mùrze ti sôdzë pò czile razy, ale të, biédôkù, òdtrąbic sã żes ni mógł. Chëba bës béł czarownikã i kòminã wëzdrzôł do mie z dakù. A na mój lëst jô òdpòwiedzë nie żdôł, bò jem cë ju zapòwiedzôł, że sã dóm wpakòwac. Ale tegò Môrcëna głupégò mie je żôl. Nodżi so ùlôtô za ną Martą i cëdëje, a nie wié, że dzéwczã le dotąd je aniołã, pòkąd jã ksądz stułą nie zwiąże przed swiãtim wôłtôrzã. Ale niech le mô swòjégò za ùzdã, tej sã kòżdô przemieni na Trąbiną z grôlką i mietełką. Tak tedë ùwôżôj, Remùs, żebës sã nie dôł zwãdzëc Marce. Lepi niech Môrcën bãdze tim mãczennikã, czej mù sã tegò tak srodze chce. Mie co jinszégò w głowie niże białka, rzekł jem do Trąbë. Jô chcã wëbawic zapadłi zómk. Jô chcã pòsadzëc na złotim trónie zaklãtą królewiónkã. To znaczi, że le żiw stąd wińdã. Trąba jakbë sã wërzasł, tak na mie òtwòrził òczë i długò tak patrził, nim pòkrãcył głową i pòwiedzôł: Tec të jednak zwëczajno môsz swój przërodzony szëk w głowie. Ale co sã mô do nëch zómków i królewiónk, to stôri Michôł pewnie rzekł prôwdã. Bò pòwiém cë, że mie ta Marta zabrała lasã przez bród do Pùstk i mie òb drogã wszëtczé twòje trële z twòjich pùstkòwiowëch lat òpòwiôdała. A Michôł mie rzekł, żes të gnôta robòcégò, ale w głowie môsz mëslë, co sã le panóm rodzą, bò ni mają jinszi robòtë. Chtëż to tam wié? I król jezora béł taczim. Le wa òbaji ju nie pasëjeta w te nasze prësczé czasë. Do tegò të sedzysz, a òn ùmarł w sôdzë, ale pògrzéb miôł we Wielu z wiôlgą paradą. Lud nasz całi znad jezora zeszedł sã i płakôł. Terô òn le córkã òstawił pò sobie, a miono jich wëgasnie na wësoczich Zôbòrach. Jô z nim mówił przed smiercą, rzekł jem. A cëż òn cë pòwiedzôł? Zlecył mie pòmstã i pòwiedzôł swòjã krajówkã na Glónkù. Bò jem ù niegò miôł łaskã òd chwilë negò tuńca kòle kòpicë sana, gdze jô sã tak srodze ùrzasł. Te dwa tidzenie jegò sztrôfë òżëwiłë mie kąsk i dodałë mie chãcë do żëcô. Ale w drëdżim tidzeniu jô òdebrôł òdwiedzënë jesz barżi niespòdzéwóné, bò kanął pón Czernik. Terô jô wiedzôł, że na swiece cos nowégò sã dzeje. Trąbą na zjawienié sã Czernika jaż wzdrigało, a mie bëło, jakbë sã w mòji celë cemni zrobiło niż zwëczajnie. Ale òn sã do nas zarzechòtôł i rzekł: Znôw wa dwaji w gromadze, jak no we Zwadze na lëtkùpie. Taczé przëjacelstwò je wiãcy wôrté niż torba pieniãdzy. Ale czemù wa sã tak wërzasła? Kò jô móm dobré nowòscë za pazëchą. Wòjna jidze i dlôtegò serce królewsczé pełné je łasczi dlô wszelczich wëstãpców. Ùważôj, Remùs, wińdzesz z prizë, le pòdpiszesz ten papiór, chtëren jô cë tu pòkôżã. A cëż na tim papiorze stoji? Nick taczégò. Remùs przëznaje, że sã zle pòstãpił procëm władzë królewsczi, że gò sąd ùkôrôł sprawiedlëwie i że prosy ò wëbôczenié, bò sã òdtąd pòprawi. A król jegòmòsc na taczé pismò pòdarëje jemù z wiôldżi łasczi resztã sztrôfë. Na to jô òdrzekł: Tegò jô nigdë nie pòdpiszã, bò mie niesprawiedlëwie òbsądzëlë. To je co jinszégò, rzekł Czernik. Chtëż pòwié, że tintą na papiorze malowóné słowa mają rzec prôwdã? Czej të zełżesz drëdżémù w òczë, tej krew cë mòże zaczerwienic lica, ale papiór sã nigdë nie zaczerwieni, bò ni mô òczu, bë sã wstidzëc. Napisz na nim nôwikszą łeż, a òn òstónie biôłi jak ruchna niedowinnoscë. Przez to téż òd pòczątkù, jak lëdze sã naùczëlë mëslë swòje znakama na pismie kłasc, nômądrzészi z nich ùżiwelë pisma do zataceniô prôwdzëwëch mëslë i zamëdleniô òczu głupëch. Cëż cë to szkòdzy, Remùs, czej pòdpiszesz kawałk papióru, bëlës wëszedł na wòlą? Jô łżë żódny nie pòdpiszã. Z głupim na rëczi, a òn żabë chwôtô, rzekł pón Czernik i wstôł. Kò doznôwôsz sã jednak, Remùs, ricerzu słuńca i prôwdë, żem tobie żëczny. Nick nie pòmòże, le procëm twòjémù włôsnémù chceniu bãdã cã mùszôł wëwlec z ti sôdzë. Biwôj zdrów. Jak sã za nim dwiérze zamkłë, pierszą mòją mëslą bëło: Cëż za nieszczescé dzysô spadnie na mie? Ale Trąba westchnął głãbòkò i pòwiedzôł: Głowa mie mòckò zabòlała, jak no pò nym piekielnym trankù we Zwadze, czej jô òdecknął w stogù na pòlu. Ale to cë pòwiém. Zmówiã na intencjã Czernika 10 pôcerzi za nawrócenié grzészników, czej òn dotrzimô słowa i cebie z ti sôdzë wëbawi. Ale jô òdrzekł: Czej bãdze takô wòlô Bòskô, tej jô jesz zdrów z ti sôdzë wińdã, ale piekielnémù dëchòwi jô nie chcã bëc winien mòji swòbòdë. Nieszczestlëwô nowina nie minãła mie dnia tegò. Dozérôcz przëniósł mie lëst òd Martë z Pùstk. Òjc ùmarł. Terô jô, Remùs, cebie ju wiãcy nie òbôczã, bò Môrcën mie bierze za białkã. Niech tobie Pón Bóg błogòsławi w żëcu. Czej jem lëst pòkôzôł Trąbie, òn cziwôł głową i pòwiedzôł: Nie mówił jô, że tak bãdze? Michałowi bëło namienioné, to gò i nie minãło. To bëła jegò włôsnô przepòwiesc. Nad sërotą Bóg mô starżã. A Môrcën bãdze dobrim chłopã dlô ni. Niech sã żeni. Jô wiedno mówił, że żóden chłop dobrëch dni ni mòże zniesc. Sztrôfa Trąbë sã skùńczëła, a jô znôw òstôł sóm. Ale na swiat szła krwawô bùrza. I nawetk cwiardi Niemcë wëlãklë sã i sfòlgòwelë ùcëskù na naszi zemi. Tak tedë, chòc jem żódnégò przeproszeniô nie pòdpisôł, jednégò dnia òdemkła sã przede mną bróma sôdzë i jô z òddechã ùldżi ùzdrzôł jem sã znôwù na wòli.